Kumríksudung takam mapol do lai tordakso, odok ngok lédulo silo dung ngok ajon, ngok bíro sí namna dak, Doctor Naidu Chandra Pegu. Sé lukosuna mager taro ekdom simple, aru ekdom simple, very simple, mane ngok ajon kísapé ba bíro kísapé agom sém simple pé lukosu aru nolum sin just kinmonam légapé paksa video sém modung je, Naidu Chandra Pegur pora Doctor Naidu Chandra mane Pegu do nok journey da majoko ngoluk sé, porila duna mang kérísok légang joko lubité. Ngolu recently sé, bíroku 5 lakh rungku, supak internship sé imtin iyé bong, odokké supak bí APSC emtin video la dung, try la dung. Tani sé har maniman tani ko, aru sesta tani ko, sémpin tani ém ngolu madak angu angu ko kang ba porila duna mang kérísé kair supanam kom nang mala sé video sém modung. So, bíro mala ngok channel so ko karso kumrík support ngolu. So ngolu নাইডু চন্দ্ৰ পেগুৰ পৰা Doctor নাইডু চন্দ্ৰ পেগুলৈকে, édé jatra do kapé idakan ajjok ngolu short ko pura jok lubité. Ngo ami kumríksudung, ngo amin Naidu Chandra Pegu. Ngok ukum sé Moinapara sé. Ngo sé higher secondary dém Cotton College porika. Matric dém so Kendriya Vidyalaya NHPC Deogaon so porika. Odokké ngo NEET exam dém bika. Odokké ngo aru Silchar palai aru bol pori lunga bona. Odokké supak edé kona waktu kuno kindai NEET dong légang na, édé gondogol la dong. Hello. Kintu deke tu bineke tu মানে বহুত কষ্ট পাইছে চাগে, দুবাৰকৈ binam dé কম কষ্ট কথা নহয়। তথাপিতো মোৰ ফালৰ পৰা চবকে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। অহা 22 তাৰিখে যোনটো এক্সাম আছে, এক্সামটো ভালকৈ দিয়ে। So bíro, ngolu kinnam mote bíro ké réngam, édémar pasin eta mane punggu mane financial ক্ষেত্ৰত orok ko sin strong na ramang na ngolu kindak. Odok ara sin bíro bí কেনেকে édé সমস্যা kírím কেনেকে overcome কৰিব পাৰিছে, édé ajjok, nok struggle la dudak সময় do na ba study la dudak সময় do kapé kosto dang বা কেনেকুৱা ধৰণৰ সমস্যাৰ সন্মুখীন হ'ব লগা হয় এজন ছাত্ৰই? হয়, ngo especially mane NEET aspirant bulu agom lubiyé mane, কাৰণ একটা বছৰ drop binam মানে জীৱনৰ মানে বহুত পিছফালে পৰি যোৱা লেখীয়া লাগে। কাৰণ nok ajon kíríé mane deka mane college bidak kong, deka ako second year, third year parakong, mane degree dok, deka ako B.Ed admission dakkong, M.Ed dakkong. So, aipé tani মানে depression lo géra, tani NEET মানে binai কিন্তু এইটো মানে সঁচাকে বহুত কষ্টৰ journey হয়। Ngo kinsuda, আপুনি kinsuda, কাৰণ এইটো ক'ব নোৱাৰি মানে, দুখ কৰি থাকোঁ, মানে লাষ্টৰ সময়ত মানে ভাল হ'ব পাৰে, বেয়া হ'ব পাৰে না। So, mane ngolukké min mane ajoki okkailo, মধ্যবিত্ত পৰিয়াল kéna. Ngolukké gole বহুতে কষ্ট আহে, কাৰণ coaching fees kírí naipé দাম দাম আনে। Ngo tu aru coaching ilangi tuma, mane coaching imapé ngo bika, karon mane ngolukké coaching do aipé poisa khoros jaktu. Émpila, karon odo সময় do na, ngoluk সময় do online odo kamaai, online kamaai do ngolukké coaching do fees dé komse kom mane 1 lakh, 2 lakh an bira ai. Sobai na dung YouTube kinmang aru. Kintu ba যিহেতু online dé dung, online ko ki mane, ngok suggestion dé ekdom mane, যেন মধ্যবিত্ত পৰিয়াল হওক বা দুখীয়া পৰিয়াল ké démi, ngolu jodi NEET légang ba JEE légang pori légang lagiba, ngolu actually online coaching pak prefer pé lagida. আচ্ছা। Online coaching dé no rewind gélang kala dakung, pause gélang kala dakung, নিজৰ ইচ্ছা মতে চাবগৈ পাৰে আৰু online coaching-ত মানে ভাল ভাল teacher-ও পায়। Offline coaching-ত বহুত ক্ষেত্ৰত মই দেখিছোঁ মানে, মোৰ নিজৰ experience আছে তাতে, মানে বহুত মোৰ লগৰ বহুতে মানে বোলে একমাহ class মাৰিব কেইটা, একমাহ গৈ আকৌ গৈ মাৰি থাকোঁ মানে। আৰু মানে class-টো মানে দেখ মানে distraction আহে, বহুত student থাকে। বা তাত মানে hall-টো মানে 100 জন, 200 জন ল'ৰা-ছোৱালী পঢ়ায়। So তাতে মানে ভালকৈ মনোযোগ দিব নোৱাৰে। মই সেইকাৰণে মোৰ ফালৰ পৰা যদি sékai kala video sém NEET aspirant-এ বা drop দিব না মধ্যমূলক, নিশ্চয় দিয়ক, কিন্তু online পৰা বেছি prefer lang। Offline পৰা লাৰা কম মানে, কিন্তু online লাৰাৰো মানে, সেইটো মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। Arupé luyir ko ludung, ngolu sémna lagidang na arupé, education is the most powerful weapon émdang ma lange. So education-ৰ জৰিয়তে ngolu jati sém kai, মানে জাতিক change কৰিব পাৰোঁ, ngolu culture, ngolu asin malot, dulot, taglot, apur ngolu change কৰিব পাৰোঁ। So gotike bíro mé asin ayang saglíkdung, sémpé ngolu édílosin har manipé lagima, ngolu opanné ba murkong kama, ngo sokolo porinam lako bong émna lema pasé. Ejon mane tani sé sestan tani ko, bík kosto dém as a ajon kísapé kaladung, because this is tribal sesta mane, édémpé sesta rang na tani sé ngo turra dudak so, ragamana so Mising omma so ngo okai. Idan pam na mane sestan tani ko émpila bang ngolu ajjok bík journey sé ngolu tatmodung je. Aru pasin supak ngolu recently ngolu supak bulu tatpadung je paper leak-or khetrot. So odara do supak recently bila géna ko kírídé, kapiné, kapé bulukké kapiné homoisang abla idan? Bole, kintu bo mane séké séké bikaji ekbar ko tu aitu kosto birat birat tu. ইমান বছৰ পঢ়াৰ পিছত মানে exam dém bigel মানে আকৌ মানে mapol lunga bo. কিতাপ আমি একে মানে পাহি গ'ম আমি। কিন্তু এতিয়া exam-টো cancel হ'ল। Bulukké তো পূৰা এইটো মাথাত মানে গদা এটা মাৰি দিয়া লেখীয়া হ'ল, মই গম পাইছোঁ। কিন্তু যিয়ে নহওক, আৰু অকল এমাহ guin kamabo, 20 দিনৰ dubo. No sékai jodi exam দিব না মই lungmílo, jodi pori lungmílo, মই lage bitoka, কাৰণ 22 তাৰিখ বা 21 তাৰিখৰ পিছত এইটো exam দি আছোঁ নি, তাৰপিছত আৰু exam দিবলৈ নাই। আপোনাৰ সপোনটো মানে ওচৰতে আছে আৰু। এতিয়া মোৰ ফালৰ পৰা কৈছে। Odokké bíro, ngolu supak siyum sirok aiso aipé kapadak দাঁতৰ সমস্যা, ayé bunam, ayé kinam ba tapum donam এনেকুৱা ধৰণৰ ngolukké aipé édé সমস্যা dé lendung. So sé kapila édém pinum nama? হয়, subul মানে যিহেতু fast phase life-এই, মানে fast food dora tani, আপুনি odokké dé মানে okai alcohol jogot dora বা party sarty dai. সেইকাৰণে বহুতৰে আজিকালি দেখা গৈছে কি দাঁত aimana, মানে দাঁত বেয়া হোৱাটো বহুত স্বাভাৱিক হৈ গৈছে। So, odo légang ekta mane nolum na, séké séké ayé ba aila duji, ba séké séké mane ubako mane okoin bemar kamaraji, ayé bemar, bulum mane ngo এটা suggestion দিব বিচাৰিম যে nolu yummém na, apin dogela, oka brush bosuma bodolo yubiyoka. Karon brush bosuma yuppa mulo kapidan, je mane no yumé yumbu do mangkitoka, 7 ghonta, 8 ghonta ba 10 ghonta no digo yupdakji. O time apku do bacteria dé mane no longé lobu apin donam kírí dei. Longé, yumé yumbu mane bulu khali chance parang na. Karon no yupla dudak do na, nok juntu saliva duda, saliva mane nom বহুত help কৰে, মানে protect কৰে। Karon saliva dék acid dudak tu, salivary amylase dék okko dudai. Aru bulu nom mane bacteria kídí min mane mokerang na, kintu yupla dudak do apunar mane saliva dé mane formation din kom da. Kom nang kulé মানে nokké cavity হোৱা chance বা দাঁতৰ মানে বেমাৰ হোৱা chance চবতছে বেছি ৰাতিয়ে হয়। Émpila ngo ludung, মানে মই এটা suggestion দিব বিচাৰিছোঁ যে yumém সদায় brush bosutipélang, yumém brush bosugela, rokom brush bosumaida মানে। Apin dém যেতিয়া breakfast কৰিব ন, breakfast igela brush bosunam dé দেখো ইয়াৰ, odo মানে kapidan, গোটেই দিনটোৰ কাৰণেও protection হৈ গ'ল আৰু গোটেই ৰাতিটোৰ কাৰণে protection হৈ গ'ল মানে। সেইটো মই ক'ব বিচাৰিম। আৰু séké séké মানে দাঁত মানে aima duji, séké séké iyé lendakji, ibin তো ৰক্ষা। Aru bulu vitamin C ém doladak, vitamin C capsule pare aru ayé bosudo iyé lendang mane. Édé bulu কিছুমানে vitamin C অভাৱতো হয়, আৰু কিছুমানে আকৌ মানে যে scaling পাৰে না, bulu ayé okai to mane okai lagil duda, apin ké lagil duda mane, édé bulu hard la mane calculus formation ila, calculus formation ila mane, édé bulu mane nom sé okai sém na ibi sém iyém lenmoda. So, nolu apuni scaling mane i posoyoka, tani durang na ka je scaling ipa mulo mane ayé sé loose pakda, ayé patol pakda émna, তেনেকুৱা একো নহয়। Scaling dé nom okol nok okai dém ba lapak bida mane. Nok ayé do aiman bostu lagil duna ba lapak bida. Airupé aida, odokké ei video-r jugedi ajjo ko dakkom nolu ayé problem na dun kírí ajjo ko dakkom upokar dun na mo, odokké mane video continue lai duyé parile nolu comment imílo, odokké debong দাঁতৰ সমস্যা dumílo, comment ilang, ngo tatbiyé doctor logé, debong odokké silok video sé sin sebong sa.